Lugurao, ebo tunnel 1 kilometer jadu, mile si jadu. Mile si jadu. Nisine duha phununang. Ebo lama khe. Ebo tunnel khe, bugda khe. Bili jadang duha, 32 na. Skala two a 33 jama. Nisine phununang. Yo, andar se lao. Light choma nang mesti. Subung hemyarao dong. Jenebo. Mile si. Duha la three japhinkha. Sabo khali ang bike jang subalai chala mile si thip jadu. Bike jade mo serai be dong bike smai be ka beli kilometer jadu. Sa 1 kilometer ebo. Mile sini lugurao 33 dongba se duha bo ge naila. Do, nisine gari mothodan phununang. Go. 33. Ge. Bara ya. Ska point jara dongban se. Naba jaba. Phununang sire. Go 33. Go. Ei jadu nya lugurao. Next video maile phin bunang uleni.